Tâm nar a đŏng, ueh lăng đŏng Brah Ndu hŏ njŭn leo hên. Jêng năk sa gâp ntơm pô va gâp, jêng tăp ur kon gâp, khân păng hŏ mbơh ngơi jêh. Jêng gâp a jêng lĕ dŭt yơh, jêng nkoch bri, jêng tâm nau rêh gâp. Jêh lah ueh Brah Ndu gâp bâr mâu blau, nau mâu gĭt, bâr iê nau blôi. Jêh lah ueh Brah Ndu jêng gâp ngơi peh tâm bri Bunong he. Jêng gâp peh bri Jrai, jêng gâp a jêng gâp peh kon Jrai, jêng mê̆ gâp hŏ khât jêh, mê̆ gâp gơch gâp ntơm oh nga kăl e lĕ khât. Jêh oh nô gâp mê̆ yông gâp peh pơ bri Kon Tum, jêh pah e gŭ ta bri Kon Tum ri. Jêng geh đŏng, jêh oh hên gâp blak bleh ri, jêng bar hê khân păng jêh jŏ jêh, jêh năm gâp gŭ du tâm bri Mi a, knŏng du năm ri dơm, lĕ jŏ jêh năm ri gâp tâm mâp mbơh ngơi khân păng du tŏ dơm. Jêng tât bơh hên nê, mâu gâp geh mâp ta nau ngơi đah khân păng. Jêh lah ueh Brah Ndu đŏng jêng dăn khân ih kơl mbơh sơm, jêng năk sa gâp, jêng ur kon gâp, tâm ban pơ yă ŭch chô nê, jêng pah hŏ nkoch bri jêh đah ih, đah khân ih, oh nô kônh va yơ me. Jêh mông nê, lah ueh Brah Ndu đŏng, jêng gâp nkoch bri, jêng gâp gŭ tâm bri Jrai gâp ndri, jêng oh hên gâp sŏ lĕ rngôch, jêng gâp mâu geh msơ ôh, lĕ bơi tât 20 năm a jêh, gâp mâu geh tâm mâp khân păng. Jêng tâm măng a đŏng, gâp măng ha đŏng, lah ueh đŏng, tâm ban oh hên, jêng pah găl, jêng păng kuăl kơ pô va, peh gâp gŭ, jêng oh he, oh ruh păng yơ me păng, jêng găl păng nê. Jêng păng kuăl, jêng hên pô va, jêng păng klay. Jêng lah ueh Brah Ndu, jêng gâp ngơi trăch. Jêng lĕ ur kon gâp jêh, khân păng tâm mbơh ngơi jêh nê ndơ. Jêng ntơm năm hên tâm ur sai, tâm năm 1989. Jêng gâp năm ur sai đah păng. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêng ntơm mông ri yơh, hên hŏ jŏ jêng năm, jêng kon gâp bu grah ri. Jêng gơch kon gâp bu grah jêh năm 1991. Tâm khay 9 lơ 28. Jêh mâu năm bar rbăn sĭn rhiăng sĭn jât pe, jêng kon tal biăr, jêng tâm han. Jêng khay 12, jêng gơch păng lơ 19. Jêh lah ueh Brah Ndu đŏng, jêng kon gâp bu ur. Jêng vay gâp kuăl mŏk, jêng păng moh săk păng mhe bơh hên ri jêng Melina. Jêng păng jêng năm bar rbăn sĭn jât sĭn. Khay 4 lơ 15. Jêng kon gâp bu klô ri. Jêng păng gơch tơng knŏng pănh ri. Jêng khay 5, lơ 15. Knŏng biăr khay dơm. Jêh hên geh du tâm bri Bunach a. Jêng gâp mâu ŭch jong nau ngơi đŏng, jêng gâp ngơi nau trăch. Jêng oh nô kônh va yơ me he gĭt. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêng gâp oh ur kon gâp hăn tanh jêh khân ih. Hên du ntơm pơ bri Drôn, ntơm bri Yuăn. Jêng tât tâm bri Drôn, tâm bri Drôn Brah Ndu hŏ njŭn leo hên tât tâm bri Bunach a. Jêng nau hên gŭ ngrao kra sach tâm bri Bunach a, jêng lah ueh Brah Ndu. Jêng mâu djơ̆ lah mâu geh tŏng ndơ sông sa. Jêng ueh đŏng nau ndơ sông sa, geh đŏng. Ƀiălah prăk hên dŏng, tât mông geh nau kƀah, tât mông geh mâu geh nau kƀah đŏng, jêng nau lăp kan bu tâm bri Bunach a. Mâu lĕ bu mƀăr lơi he. Jêng nau bu siăm he, nau bu mât mray he ueh đŏng. Jêng lah ueh Brah Ndu, jêng oh nô kônh va yơ me hên. Jêng he gŭ tâm ƀon lan hăn tâm bri Việt Nam jêh. Tâm ban thôn Đắk Lap he. Jêng hên geh đŏng nau rŏng khân ih đŏng, hên yô̆ đŏng khân ih đŏng, jêng ih pêng nau knap đŏng. Jêng tâm ƀon lan he ta nê. Jêng geh đŏng, hên geh nau, mâu geh iê đŏng, mâu geh ŏk đŏng, hên geh ndơ, hên geh njuăl đŏng. Tâm du ndơ ntil ăn khân ih. Du mlâm, du ƀuăt phe. Jêh du mlâm bột ngọt, pơm bơm, jêng hên mâu geh ndơ đŏng, jêng hên gŭ tâm bri Bunach a, lư mâu, rê bu lah tâm bri Bunach a, bri bu sah, bri bu ndrŏng a, ƀiălah he tâm lah he mâu geh kan a, jêh mâu geh ôh du ntil ndơ he dŏng, bu rêh ti a, rêh pơ prăk, rêh pơ prăk dơm bu rêh ti a. Ƀiălah mah mâu lah bu ƀañ khlay ôh, nau mah n'ha prăk yơh tâm bri bu a. Jêh lah ueh Brah Ndu, jêng gâp mâu geh ngơi mroh ôh. Jêh lah ur pah kan măng sai pah kan ôi, jêh ur pah kan ôi sai pah kan măng. Nây êng êng tŏk kan he gŭ tâm bri bu a. Lah ueh Brah Ndu gâp mâu ngơi sưr ôh, đăng lah bu nkoch gŭ tâm bri bu tôr bơ̆ a nau sah nau ndrŏng nau prăk nau rêl geh ngăn, ƀiălah hên mâu dơi geh ôh. Gŭ bri bu a ngih vâl bu yơh. Tơlah he mâu geh lah kan, he mâu geh prăk geh rêl, mâu dơi pay đŏng ngih bu a bu ngluh he. Jêh mê oh nô kônh va yơ me he. Jêng lah ueh đŏng, jêng hên tâm rgôp, du tŏ dơh, hên geh njuăl ăn khân ih yơn. Jêh oh nô kônh va jêh mê hên tâm ƀon lan nê. Jêng ăn ih yơn gŭ nâp nau chroh he. He gŭ tâm bri Yuăn a, he gŭ tâm bri Yuăn nê. Jêng lơi he tâng nau dak bu. Jêng ăn dơi he gŭ nâp nau chroh he tâm rô ngoai. Jêh lah he gŭ tâm dâng nau yô̆ bu. Ê lor he gĭt nau Brah Ndu jêng lor yơh. Jêh lah ueh Brah Ndu mâu gâp blau nau ntanh oh mon. Jêng kon sau, jêng ăn gah gĭt đŏng. Neh ntu mir ba cha lŏ he lơi ăn khân ih tăch ôh. Neh nê mâu dơi huach ôh neh. Neh ntu ăn năm neh ntu yơh. Mir ba cha lŏ he, mir ba cha lŏ he. Thâo mâu dơi he tăch. Lah he tăch nê, jêng mâu dơi oh kon mon sau he sa tak lak. Mâu geh neh ntu ƀư mir, ƀư cao su cà phê lơh mir jan ba. Lah he tăch ri. Jêh lah ueh Brah Ndu lơi ih khân ih tăch ôh. Cha hên ti a. Jêng hên mâu blau ƀư đŏng. Jêng he gŭ tâm bri bu hên mâu gĭt ôh. Mông a lăp năp đŏng, jêng geh đŏng. Jêng lah ueh Brah Ndu nhŭn leo. Hên, jêng hên mra dơi sĭt đŏng khâl ih ăn ta ri. Hên mâu blau ton ôh, tơ lah Brah Ndu ăn. Yơh mông a ŏk nau kman tưp ji. Jêng ŏk đŏng nau kman tưp ji ăn he kơl mbơh sơm dăng he nơm. Jêng mrô ngoai. Jêh lah ueh Brah Ndu. Jêng ntanh ma oh kon he yơn, tâm ƀon lan ma oh hên oh mon. Kon sau he lơi ir hăn ntŏk a ntŏk ri he mâu gĭt ôh kman tưp ji. Jêng ngoai đŏng, jêng he bôk me, bôk mbơ̆, bôk u, bôk che. Lơi he mĭn nau tăch ôh neh ntu. Lah he tăch neh ntu ri, neh ntu he ntŏk oh kon he gŭ, ntŏk oh kon he ƀư mir jan ba. Thơ neh ntu păng mâu dơi nĕ roh ôh. Jêh bunuyh a, tâm ban lah he ŏk ba he. Ƀrư̆ na ƀrư̆ ŏk bunuyh. Neh ntu a ƀrư̆ mra, Yuăn lah hẹp ba he. Jêh lah ueh Brah Ndu gâp ntanh lah oh mon kon sau he. Mir ba jên râm he mâu dơi chuêl ôh. Jêh lah ueh Brah Ndu. Jêng mâu gâp blau đŏng, bơr ƀiă nau bhôi. Nau blau nau gĭt mâu blau ôh gâp tâm a. Jêng gâp a, jêng gâp gŭ tâm yă ôch châu a. Jêng hŏ lĕ 34, 35, 37 năm jêh. Jêng sau gâp pe, sau gâp ri. Jêng kon ƀăn gâp ri. Jêng kon klai gâp ri. Jêng ăn ngăn kơl mbơh sơm ăn khân păng, ăn khân păng blau tâm rnglăp. Ăn khân păng sĭt nau chroh. Jêng sau gâp nê. Jêng kon gâp tal bar nê. Jêng păng gŭ ur mi yơh. Jêng kon gâp ur ri. Jêng păng tâm ban lăn rui păng đah mi đŏng. Jêh păng mâu geh gŭ ôh kêng gâp a ri, păng gŭ ngai gâp ri 1 mông n'gul jêng ndeh. Ri păng gŭ ngai đah gâp. Tơ peh pơ Durham dih, păng gŭ nti. Jêng kon gâp bu klô ri, jêng păng gŭ êng đŏng. Jêng ndrel ur păng, jêng peh pơ Greensboro ri. Jêng hŏ ê bar kon gâp a, jêng kon gâp pô grah nê, jêng kon gâp ngoai a. Kon pŭt gâp ri păng ê gŭ ndrel gâp nơm. Jêng peh pô va gâp, tâm ban gâp pô va gâp hăm bơh ngơi đah i yên nê dơh păng nkoch bri ƀoi yao a. Yên hŏ sơ jêh, jêng păng gŭ ndrel gâp nơm. Jêng păng gŭ ndrel bar ur sai gâp. Jêng mâu hôm geh bunuyh mât moh ôh. Geh hên bar ur sai dơm mât moh khân păng, yơh khân păng hăm bu ranh jêh. Lah he pŭn mâu blau mât moh ôh. Bu hôm pơ chalơi păng. Lah ueh Brah Ndu, jêng ngăn kơl mbơh sơm tâm gâp. Ăn gâp blau mât moh pô va. Mât moh năk sa. Jêng lah ueh Brah Ndu, jêng oh hên ri. Bu goh geh năk sa ba he. Tâm ban ba yă krê tô, u krê tô jêng yuh bôk ruh bôk me ri. Păng geh năk sa ri gŭ êng ba he. Jêng păng bu ranh jêh păng gŭ ndrel. Kon păng tal bar, tal pe ba. Jêng yă ôch châu ri. Jêh lah ueh Brah Ndu, mâu gâp blau ngai đŏng. Jêh ăn ntanh lơi ih kon nô, oh nô kônh va yơh me, oh mon, jêh oh hên. Jêh ăn yăn yơh gŭ ueh. Jêh lah ueh Brah Ndu ăn dŭm nê. Jêh gâp lah ueh ma Brah Ndu.